Duniyar maze tuñí zodi ekká risarc gorí só, añárar komiuniti wá dassé sobsaite súñça falla, ettúrai añárar komiuniti wá. Kintu dassé añárar komiuniti súñça óile keén óibo? Añára dassé sira sira gorí ham goré de, yíanore dassé añára fosón gorí. E hotá gín dassé mui honíkkoré dassé gal lage fán gorí homodde no, honíkkoré dassé etek gorí ar homodde no. Onora zodi risarc gorí só, ziyán homó yían dassé sóiyi lof faiba. Añára beggún Ruáingga, añára has gorí, añárar sinta báfa zodi forók forók óileyo, añárar ziyán néki objektif asé, objektif óilde ekkán Arkán. Añára beggúne kiyólla has gorídde? Arkanolla has gorídde. Tuñí Arkanolla has gorídde, añíyo Arkanolla has gorídde, óitoba tuáñrgán dhoóñr has, óitoba añárgán has cúñço. Te añára zodi beggún zodi eksáñte beggún miliyaré zodi has gorídde tákile keén óibo? For example, añí hoóidde, "This is my team." Yíanoré "This is my team" no hoiyaré, "This is our team" hoilé keén? Ehón zodi añí zodi añár nam hoóidde tákile, "My name is Jannat. My name is Jannat." Thík asé, yían añár ekzonor nam de, ziyán néki añárar Arkán asé. "That is my Arkán" no, "That is our Arkán." Yían añárar Arkán. Ehón ziyán néki añára has gorí ekkán, yían zodi "my work" no hoói baade, "our work" buli hoiyaré zodi añára has gorí faridde tákile, ziyán néki añárar objektif Arkán asé, Arkánoré dassé añára toratorittú toratori hásil gorí fariyum. Onora saiyó, ziín néki Mokkom asé, hítara honó ekkáda has, hítara honó eggúa tim. "This is my team" no, "This is our team" buli hoiyaré ki goré de, hítara has goré de. Hétolla hítara toratorittú toratori dassé kamiyabi lof fade. Ehóno añára ziín néki Ruáingga komiunitir bútore cúñço dhoóñr has gorídde asé, beggún añára together with zodi has goijjí de tákile, incálla ziyán néki añárar Arkán asé, añára dassé Arkánoré toratorittú toratori hásil gorí farim. Añárar mossús cúde ekkán. Tuñí ekká gorí sinta gorí só, tuáñr sinta báfana alada óileyo, tuáñr ham alada óileyo, kintu tuñí has gorídde kiyólla? Arkanolla. Añár ham cúñço deri, añár hamor maze boóut dhíla ó deri, kintu añí ziyán gorír yían dassé kiyólla gorídde añí? Arkanolla gorídde. One ekká gorí sinta gorí só na. Étalla buli homodde añárar mossús ekkán, añára ekzonoré ekzone hósuri di. Tuñí añáre hósuri di, añí tuáñre hósuri diyaré yían ham noóibo, yían dassé laf noóibo. Tuñí Arkanolla has gorídde, añíyo Arkanolla has gorídde, kintu tuáñr báfa eddílla, añár báfa eddílla ódderi. Añí hoitó saidde dinizonor báfa ekkán gorí félai. Dinizonor báfa ekkán gorí félai, ham to dinizon ekkánolla gorídde. Toi dinizonor báfayó ekkán gorí félai. Ehón ekkán dailok dassé bicí femas óiye, onorá lofai táibo, muiyó dassé yían fúinnom de, mui nize kiriyét goijjóm de no, hotá en. Tuñí bol kélai faro kélo, kintu nizoré zitaibólla no, fura thimoré zitaibólla kélo. Ehón añára dassé ze kélagín kéli, hín ki nizoré zitaibólla kélaidde falla, híndilla mone hoó mottú. No, añára fura thimoré zitaibólla kélai. Kintu e dailokkán ze hoiyé, te honó bol kéla thimolla hoiyé de no. E dailokkán dassé sobsete impoten buzón de mui añára Ruáingga komiunitilla buliyaré. E bídiyo saiyaré zodi tuáñrtu bála lagi tákile ekká gorí cíyar gorí do. Ar YouTube cénelottú sódde tákile mor YouTube céneloré sabskraib goró, notún óiye tákile Facebook pejoré folo goró ar cíyar goitté no foráiba. Zuicce fáida fodde tákile, fáida no fodde tákile cíyar goríbar dorhar nái. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.